Kayabe nang Kristo, isipan yu ding bage atiu babo, e ding bage keti sulip, uling alang pakinabang yu. Kalam pasibayu, kekayu lalaganap kung pabandi king banal a kekong tipunan, king Sibul na ning Kabiasnan. Miras ampon dintang bale na kakung tipakan, ing 23 mung pamagpasalamat king kapenanditan a iti. Miabe-abe kayu, ikong sablang mikakapatad. Kayi na depat na ning lunduyan, metanggap yu king kayarian. Inya sa king penandit a iti, milarawan lang kabiasnan kekayu. Ba mung karing balang bukas yu, daptan yu ketang alang kakulangan. Uling ila ring kautusan a binie na ning Dios kekayu, nganapin nung kaluguran yu ku, pamintuan yu ding utus ku. Madalas sasabian mi kekongan, lugud. Ya sa ing parating daptan yu, ating kalinisan karing balang sarili yu, at mitmu king kababan. At e na bukud ing daramdaman yung kabiasnan. Kanita, ding anggang daraptan yung mayap, ila ring ablasan ning Dios kekayu. Uling e ngan ing kekong kaburian iti mapalyari, nune ing buri ning Dios ya ing mapalyari. Uling ya ing minaus kekongan, e ding balang sarili. Karing pamagsamantala karing balang kekong kimutan, kening daraptan yu ing keyang kaburian, keni ampon karin gugugul kong salapi, e mu ing kapagalan yu. Balu yu ikongan, ninuman ing migpakalugi keti sulip, tanggap yang pakinabang king karian. Dapot ganakan yu, kakaluguran. E ngan ding mamaus Ginu, Ginu king lagyu na, deti mipakibatan. Inya ing pamanalastas, papanatilian yung daptan. Munang siyasatan na ya ing kekong sarili, nung tutu na pin ing gagawan yu, keni ampon karin king lagyu ning katutuan. Iti ya ing mibabalu kekongan. Kaluguran a anak ning Dios, balu yu ing mitala king ebanghelyu, e lingad kekongan. Likuan ne kekayu ing metung nang bayung kautusan, nung makananu na kong liguran, makanyan kong mikakalugud ing metung at metung. Ngeni ing atiu yung turu kekayu, atiu nang makapanatili. At nung iti e yu daptan, iko ing makalunus king bukas yu. Inya sa, ing kekeng panagyag karing balang kekong galu, uling ating selan ing keyang atiu yung upaya, gawan yung tapat ing banal a tungkul a binie na kekayu. Kanita, o tangitang e yu buri mararapat karing kekong sarili, bisa kayu amponan, makadake kayu ketang kasakitan na nitang Ginu a miglarawan kekongan, antimo king Semana Santa king makasalukuyan. Kaluguran, inya ulitan ku ngeni, e ko pa ipiraye, uling ing Dios e pa piraye. Ganakan yu ing anggang kekong daraptan e makalingad king Dios. Bista man maglaram kayu, iti kakilala no, kanakung kakaluguran. Inya sa, ing tauling bilin ku kekayu, ing e buring marapat king kekong sarili, e ye daraptan king kalupa yung tau. Kanita, tune na ko pin makagawa king keyang kaburian, nung iti mebating na karing balang sarili. Sikwil ye ing tewakan. Ikit ye ing dalan papunta kaya, manatili kong tuntun king landas na. Kanita, ing mibata ampon misadsad, ing pangaku kekayu ya, iya kekeng binatang libutan yu. Salamat a dakal kekongan. Migpasalamat at ikong sablang miyayaliwang luntuyan. King lagyu ning kekong pangayat yu king penandit a iti, tinggap ye ing kapayapan at ing kanuanan, angga man king kekong panuli. Nung mingat kayu, ing Dios ingatan na kong sabla. Kanita, miras kong kapayapan karing sarasarili yung tuknangan. Yarasa. Ing banal a bendisyun, pasibayung pabandi ku kekayu. Pamaningat karing balang sarili yu, dagdagan yu, uling panaun yu ngeni, ing bie na ning tau anti yang bula king yatu. Ketang e yu balu, datang ing mapanako. Inya kailangan makasadia kayu. Memilatan yu ing mamatulang Espiritu Santo a Dios, i Doktor Rafael. Lakwan. Pusung makayatsu la. Ing deti pabandi yung maygit, ketang kekayung miglalang, ban lubusan yu pin deti apilasan. Ding amanu la at mikikaban na la. King uli na ning kekong maging tungkulan, ing deti binalang maulaga king walang harapan. Kalam ya ampong kapayapan, iduduang ku kekayu ngening kayabakan, kekayu nanang sabulang binalo, at makayatsu lang makipagkita. Menatili yang maygit ing kekong kabiasnan. King uli da ring maging katuruan la reti, ban lubusan yu pin gamitan. Kareng uli da ring kekayung bie daralan. King uli na ning pamagnasa yu, makayatsu la maniti at manatili. King uli da ring kaburian na at makayatsu lang kautusan. Ban pin ding bage a reti, mikayatin ko sana at pakinabang. King uli na ning kekayung pamanggalo, makayatsu yang daralan yu at bitbit ing ganap a kayupayan. Makayatsu la man ding maging kaynan king kekong kasarilinan. Uling reti dake la mu bukud king uli ning kayang kasakitan. Ban lubusan pin maygit yu nga ipabandi kareng kekayung kapatad, anung makananung reti, ing lubusan yu sa at pakilalang lubusan ding kekong pamanggalo king uli na ning pamikasaup at pamagkalub kareng karelang kailangan. Ban pin lubusan kong maygit manatili. Inuan ko sa at maygit a metung tala pamintu king nuan nang lagyu. Ding banal a kautusan na at makayatsu la reti. Ban pin ding bage reti maging tuntunan yung maging dalan king uli na ning kekayung pamanggalo. Malapit ya at malapit king kayang harapan. Ban pin ding bage a pamanggalo yu king balang aldo yu, ing reti mirinan lang ulaga king nuan nang harapan. Sumulung kong maygit kareng kekayung mabie a kapatamayan. Ing lubusan yu sa at reti, gawan yung metung a kambilan. Ing lubus kaming magkalub kekayu. Dakal lang bage a pigkalub mi at pamangamanu nang mikikaban na. King uli da ring maging katuruan, deti sa maygit yung pilasan, king uli na ning kekayung pamanggalo, kareng balang aldo yung tutuknawanan. E mu bukud ing metung a tau, makanyan yang darake king kayang kasakitan. Dapat makayatsu no sang maging tuntunan a dalan. Nung nanu la reti ing kayang daralanan a maging kasakitan, lalung-lalu na king bie nang daralanan. King uli na mikikabiasnan yu, makanyan no sanang sumulung maygit. Bang lubusan yung reti kamitan, ing metung lang bage pamanggalo, agpang king mayayakit yu, e ko sa masisilo. Ing kinang na ning perlas keting yatu, dapat yung pagyamanan, ing mabie dapat yung mayap, bang lubusan la reti, mikipakinabang kareng balang kekong kasarili. Ila mu bukud ing idake ku kekayu, dapat butil naman ning mustasa, ing iti papamunga yang tiyarakal, pauli da ring misaup-saup kayu, at mikakalugud king uli na ring kabiasnan, at kagpang kareng kayang kaburian. Aku at pinalong e ning kaorasan, ing banal kung bendisyun, lalakwan ke kekayu ngan. Mapaningat kayu, at ingatan da kayu, e da ko kawanan. Aku ya't aliwa, Santa Misionera. Lakwan.